Сайн байна, хүндэтэ нүхэд. Слышали ли вы бурятские сказки? Я читать читал, и то только после 40 лет, после того, как освоил родной язык. Приходилось слышать и по радио, и телевизору, но так, чтобы вживую, в домашней обстановке, честно говоря, я думал, что никогда уже и не услышу. Но оказалось, что наши сказки живут и, как и положено, передаются из поколения в поколение. Давайте послушаем Селезнёва Алексея Анциферовича, директора Верхнекуйтинской школы Нукутского района. Друзья, для вашего удобства мы сделали титры, но не стали переводить на русский язык, чтобы вы попрактиковали свой бурятский и прочувствовали эту сказку в её оригинальном исполнении. Бидэнэй Селезнёв Алексей, һургуулиин ноён байнаб. Танда нэгэ зайхан онтохо хэлэжэ хэхэб. Минии абгаймни саашандамни нэгэ онтохо хэлээд үгөөд, тэрэнээ шагнаад, саашань шэхэндээ хабшуулаад, Онохор гээд нэрэтэй. Нэгэ буряад Онохор гэжэ нэрэтэй ябаашан байнаш даа. Тиигээд нэгэтэ ойсогоор ябахадань хоёр бухалдайтай ушаршоо. Тиигээд тэрэ хоёр бухалдайтай ушараад: «Та хэмта?» — гээд. «Бидэ бухалдай». «Хаана ошохатнай?» — «Хаанай хүбүүнии һүнэһээн бариад абахамнай. Тэрэнии үбшэнэ». «Ши хэмши?» — «Бишье бухалдайб», — гээд. Тиигээд гурбан болоод ошобо. Хаанай гэртэ ошоо, хүбүүниинь үбшэнэ. Тиигээд: «Хаашан гээд һүнэһээн барихатнай?» — «А бидэнэй найтаахадань һүнэһээнь гарахань шадаа». Тиигээд найтаахын сэрэн гээд мэшээг соо абаад ябашахабди. Һүнэһээнь тиигээд хүлеэнэ, тиигээд найтаахад тиигээд. «Хээд раз», — гэнэ Онохорынь. Тэрэ һүнэһээнь гэдэршэ ороод тиибэ. Тиигээд тэдэнь хоёр бухалдайдынь Онохороо үбшөөшэхэбэ: «Эндэ манда яажанаш, гэдэршэ манай ажалымнай татажанаш», — гээд. Тиигээд дахяад найтаахадань һүнэһээнь бариад тиибэ. Бариад, тиигээд ябана гурбандаа ойсогоор. Тиигээд Онохор хаашан гэжэ энэ һүнэһээнь түхэрүүлхэ юм гээд шэбшэнэ, шэбшэнэ, тиигээд һурана: «Та, бухалдайд, юунһээ айнат?» — гээд. Тиигээд тэдэнь хэлэнэ: «Үргэн бургааһан үтэтэй». Долоогоной бургааһан шадаа. Тиигээд: «А ши юунһээ айнаш?» «Хаанай арбан далан үтэтэй», — гэнэ. Тиигээд ябана, ябана. Гэнтэ тэрэ Онохорынь тэрэ мэшээгынь бариад, бургаа руу хиишэхээ ошобо. Тиигээд бухалдайдынь тэрэн соо орожо ядаад, хаанай арбан далан, ну, няха асарна шадаа. Няха асараад, тиигээд тэрэнээ шүдөөд тиинэ. Тэрэниинь үтэтэй гээд эдеэд хаяад тиинэ тэрэнээ. Тиигээд тиисэрынь субсагаан болошоо, тиигээд бухалдайдынь бэе болошоо. Онохорынь тэрэ мэшээгтэй һүнэһээнь абаад, хаанда ошобо. Хүбүүниинь үшөө тэрэ үбшэнэ, тиигээд: «Яахамнай», — гэжэ эдишэхэб. Тиигээд Онохорынь хэлэнэ: «Би танаа эдгээжэ шадахаб». Тиигээд ерээд, тэрэ һүнэһээнь гэдэршэнь түхэрүүлээд, бэедэнь оруулаад, хаанай хүбүүниинь залараад тиибэ. Залараад, тиигээд хаан Онохорто хүсэжэ бэлэг барина. Тиигээд, ну, тиигээд онтохон гээд болоо даа. Друзья, все, у кого есть возможность, записывайте на видео бурятские сказки. На них росли наши предки и будут расти наши потомки. Кстати, в копилке Алексея Анциферовича есть ещё как минимум одна бурятская сказка.